จักเกิดอิหยังขึ้น อยู่บ่อยู่คุณครูในโฮงเฮียนก็ได้เปิดเพลงฮอบฝันข้ามโขง น้องธิดาลาวก็ยิ้มเป๊ะยิ้มเป้ยอยู่แหละบาดเนี่ย ทักทายสบายดี FC แฟนคลับทุกๆท่านก็แล้วกัน มาพบมาพ้อกันคลิปนี้ มีเรื่อง ราวเป็นตาหน้าซื่นชม มีเรื่องราวเป็นตาหน้ายินดีแทนน้องธิดาลาว ลูกสาวของพ่อๆแม่ๆนั่นเอง พวกเฮาก็คงจะได้ฮู้แล้วแหละ เป็นเวลา 2 วันแล้วที่โฮงเฮียนเปิดเทอม น้องธิดาลาวก็ไปโฮงเฮียนแบบบ่ขาดเด้ 2 มื้อแล้ว ก็บ่คิดบ่ฝันว่าอยู่ในห้องเฮียนนั่น ก็ทีแรกก็คิดว่ามีฮอด 10 ปลาย 20 คน แต่ว่ามาเบิ่งแล้วห้องเฮียนของน้องธิดาลาวก็สิมีประมาณสามสี่คนนี่บ่ทุกคนเอ้ย สามสี่คน แต่ว่าคุณครูเนาะ หรือว่าภาษาลาวเอิ้นว่านายครู มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีจั่งใดบ่ฮู้แหละ ได้เปิดเพลงของธิดาลาวให้กับ น้องๆนักเฮียน บางคนก็อาจจะฮู้จักธิดาลาวแล้ว บางคนก็อาจจะบ่ฮู้จักเทื่อ ได้ให้ทุกคนได้ฮู้ว่าธิดาลาวเป็นไผ มาจากไส มีผลงานเพลงอันใดแด่ ทางนายครูก็เลยเปิดเพลงฮอบฝันข้ามโขง เปิดไปนำ คุณครูก็ฮ้องไปนำ นั่นหมายความว่านายครูนี่ฮู้จักน้องธิดาลาวนี่ดีพอสมควรใดทุกคน FC แฟนคลับเอ้ย ฮู้ดีพอสมควร ก็บ่คิดบ่ฝันว่าเขาเจ้าจะฮู้จักธิดาลาวดีขนาดนี้ ซ้ำบ่หนำฮ้องเพลงธิดาลาว ได้จ้อยจ้อยจ้อย และเพื่อนร่วมห้องก็พากันแนม พากันตั้งใจฟัง ฟังแล้วก็เบิ่งมิวสิกไป ซึ่งมิวสิกมันเป็นตาสะออนเด้ เห็นตัวละครเด่นก็คือน้องธิดาลาว มีการหยิบดินใส่หัว มีการกราบพ่อกราบแม่ ลาพ่อลาแม่มาจากฝั่งลาว ซึ่ง หลายคนเห็นแล้วก็สะออนไปนำ สำหรับตัวเจ้าของบทเพลงก็คือธิดาลาวนี่ก็ห้วย ฉวยโอกาสแล้วบ่เนี่ย ถ่ายคลิปอวดหมู่ซั่นตั๊วเนี่ย นี่เนี่ย ข้อยเองเด้ ในเพลงข้อยเองได้ซั่นแล้วบ่เนี่ย ทั้งถ่ายทั้งอมยิ้มไปท่านผู้ชม คันกรณีว่าเป็นห้องใหญ่มีคนเป็น 10 20 คนนี่ แฮงสิคักกว่านี้ท่านผู้ชม หลายคนก็ตั้งคำถาม เป็นหยังคุณครูจึงเปิดเพลงธิดาลาว หรือว่าแนวใด หรือว่าเพิ่นก็เป็น FC แฟนคลับ อยากสนับสนุน อยากซัพพอร์ต อยากให้คนอื่นได้ฮู้จักธิดาลาวเพิ่มขึ้นอีกตื่ม ห้วย คันว่ามีคุณครู ดีแบบนี้ ธิดาลาวก็ยิ่งอยากไปโฮงเฮียนทุกมื้อหั้นแหล้ว ท่านผู้ชม FC แฟนคลับ บ่เว้าหลายยายห่าง รายละเอียดให้ทุกคนไปชมคลิปนี้นำกันซะก่อน อาจจะได้ปิดเสียงให้เบิ่งแต่ภาพบรรยากาศ เพราะย้านติดลิขสิทธิ์ ไปชมพร้อมๆกันเลยทุกคน เห็นบ่ FC แฟนคลับ เปิดบ่เปิดล่า ฮ้องไปนำ ฮ้องไปนำยังบ่พอ เอาใส่จอบักใหญ่ๆ เอาขึ้นจอเลย เพราะว่าอยู่ในห้องเฮียนมันก็จะมีจอเด้ เวลาที่เฮียน อันนี้แหละ เฮียนแบบนี้มันดี ดีแนวหนึ่งก็เพราะว่าหยังนี่ทุกคนเอ้ย เพราะว่าการร่ำเฮียนทุกมื้อนี้จะไปเฮียนแต่อยู่ในกระดานดำ จะไปเฮียนอยู่แต่ไวท์บอร์ด เอาปากกามาขีดมาเขียน ยุคนี้มันเป็นยุค 5G 6G แล้ว การที่สามารถเชื่อมต่อ YouTube แล้วก็เปิดสอนให้ทางน้องๆ ให้ทางลูกศิษย์ได้เห็นภาพปัจจุบัน ให้เห็นวิดีโอ เขาเจ้าจะจดจะจำจื่อกว่าที่ ให้นายครูไปขึ้นอธิบายแบบอยู่ในกระดานหั้นแหละ และนักเฮียนก็บ่ค่อยจื่อ แต่ถ้าได้เห็นภาพบรรยากาศไปนำ น้องๆนักเฮียนนี่จะจด จะจื่อ จะจำไวที่สุด ท่านผู้ชมเอ้ยเนาะ อันนี้ก็คือเรื่องราวมหัศจรรย์ ไผก็บ่คาดคิดบ่คาดฝันว่าทางนายครู จะจัดแบบนี้ขึ้นมา จะเฮ็ดแบบนี้ขึ้นมาเนาะ หลังจากคลิปนี้ถูกปล่อยออกไป พ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับก็มาแสดงความคิดความเห็นได้บัดนี้ทุกคนเลย คอมเมนต์นี่ก็มาแสดงความคิดความเห็นว่า ลิงน้อย ดังปึ้งแล้วว่าซั่นเด้ ดังปึ้งซั่นบ่ เข้าใจเนาะ ผู้ต่อมาก็บอกว่า ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่น้อบาดนี้ว่าซั่นเด้ ผู้นี้ก็บอกว่า ครูก็ฮ้องได้ว่าซั่นเด้ อาคมเนาะ ครูก็ฮ้องได้ ผู้นี้มาคอมเมนต์ว่า โฮงเฮียนบ้านเกิ้งมีนักฮ้องประจำโฮงเฮียนอีกคนแล้วนะ คุณครูว่าซั่นเด้ ก็เปิดให้คนฮ้องดีใจไปเลยว่าซั่นเด้ ผู้ต่อมามาคอมเมนต์ว่า น้องธิดาลาวคนเก่งและสวยค่ะว่าซั่น บรรยากาศดีๆว่าซั่น คนนี้บอกว่าเยี่ยมยอดเลยว่าซั่น ต่อมาเป็นพี่น้องชาวลาวบอกว่า ยิ้มเลยเนาะหลอย ตั้งใจเฮียนเลยว่าซั่น ตั้งใจเฮียนเด้อว่าซั่นเด้ คอมเมนต์นี้ก็เป็นคนลาวว่าสุดยอดเลยว่าซั่น ผู้ต่อมาก็บอกว่า ดีใจหลาย ลูกสาวข้อยว่าซั่นเด้ ผู้นี้ก็บอกว่า เจ้ตื่นเต้นอีกแล้วว่าซั่นเด้ คอมเมนต์ต่อมา บรรยากาศห้องเฮียนดีมาก เจ้าของเพลงยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เนาะว่าซั่นเด้ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่า บ่ธรรมดา เจ้หลอย ห้วย เป็นคนจีนบ่ คือเห็นเป็นภาษาจีน เจ้าของเพลงมาเองว่าซั่นเด้ เจ้หลอยแผ่บารมีว่าซั่นเด้ จากโฮงเฮียนที่เคยเงียบ ก็จะกลายมาเป็นโฮงเฮียนแห่งความบันเทิงว่าซั่น มีตื่มว่า โอ้ คอมเมนต์นี่แฮงยาว น้องธิดาลาวถ่ายทอดบทเพลงนี่ออกมาได้ อย่างไพเราะเพราะพริ้งว่าซั่นเด้ และสะกดจิตใจสุดๆ มีน้ำเสียงแหบมหาเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว บ่ว่าจะฮ้องเพลงใด ก็จะเป็นเสียงของน้องธิดาลาว นี่คือเพชรแท้ ว่าซั่น โอ้ย นักฮ้องรุ่นจิ๋วทุกวันนี้เสียงดีๆมีเยอะ แต่บ่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทำให้แฟนๆจดจำได้ยาก เพราะบ่เป็นเสียงของตนเอง เออ ถูกต้อง ถูกต้อง คอมเมนต์นี่นะ เอาอีกคอมเมนต์สุดท้ายก็แล้วกันว่า บ่อึดแนวเบิ่งดอกคุณครู ผลงานน้องหลายเด้ครับ ว่าซั่นเด้ อ้าว FC แฟนคลับก็ดีอกดีใจ เห็นคุณครูทางโฮงเฮียนบ้านเกิ้งเปิดเพลงฮอบฝันข้ามโขง ดังแล้วดังอีก มีคนฮู้แล้วฮู้อีกต่อๆไปเด้อเจ้หลอย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากฟังอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สบายดี